Kebetulan ontua ini juga bukan saja pencipta lagu, tapi bisa biking musik ya, Om, ya? Iya. Sudah ada Bung Weber juga. Ada deng Om Weber ini belakang, nah. Hei, Prof, DJ Prof, yang katong di beta pung channel itu ada barang dua lagu kapa yang DJ Prof. Antua belakang sana yang bikin akang pung musik. Jadi, mau bikin musik ini ada dua orang ini. Ada Om Art. Kalau Om mau bikin lagu lah. Ada katong pung bos belakang sana tuh. Aduh, beta Porunai. Porunai. Hari ini katong ada ketemu dengan dong dua ini. Tes, tes. Halo. Mas, ya. Halo, basudara samua, ketemu lagi dengan katong di channel Frankie Ambon TV dengan Om Art Nusi. Ya. Yang hari ini onto pake topi kuning. Katong akan mo sharing-sharing sadiki mengenai musik dan lagu-lagu Ambon. Kebetulan onto juga sebagai pencipta dan sekaligus arranger. Arranger, pembuat musik. Teman-teman dong juga kalo macam di sana ada punya karya lagu yang ingin dieksekusi, bagaimana mo cara kasi nae lagu, bisa komentar di bawah atau nanti bisa telepon katong di nomor WA. Mungkin bisa berhubungan dengan antua, satu waktu bisa berhubungan dengan antua, bagaimana mengenai itu, bagaimana Om Arto? Bisa. Di sini katong akan carita-carita sadiki, Om Art e. Bisa. Mengenai Om Art punya karir musik lah, dikatakan karir musik. Ya. Dimulai dari kapan sehingga bisa sampe memegang studio di Studio Lautan Teduh di sini. Ya, teman-teman, sekarang katong berada di Studio Lautan Teduh. Ya. Lokasinya itu di mana, Om Art, di sini? Di Poka, Unpatti, di Unpatti. Unpatti. Universitas Pattimura. Studio ini terletak di Kota Ambon, yang minggu lalu baru saja diresmikan oleh Pak Rektor Universitas Pattimura. Ya. Nah, di sini katong berkunjung sedikit di studio di Unpatti ini dan sekaligus ketemu dengan beliau. Beliau sini ada yang, apa ya, mengelola, mau dikatakan e. Ada beta sama Bung Weber. Ada Pak Art dan ada katong punya tamang satu lagi, Pak Weber. Nah, mungkin ontua dalam perjalanan, nanti sadiki lai ontua su datang. Mungkin sekarang ini katong akan mau sharing sadiki dolo mengenai Om Art punya karir musik. Itu dimulai dari kapan, Om Art? Dari Kalau bilang di dunia musik, Su lama e? Su lama. Kayaknya beta dari masih SD kapa? Dari beta masih dengar-dengar Om Art pung lagu-lagu lai, beta pung su lama. Ya. Dari Om SMA. Kalau masuk dunia rekaman beta dari, ya, kalau beta dari SMA. Dari SMA. Ya. Itu pertama kali itu Om cipta lagu dulu kah atau memang langsung terjun di dunia pembuatan musik? Belum, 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 untuk ke pembuatan musik atau pencipta lagu, belum. Itu masih, apa ya? Dulu, dulunya sekolah musik. Oh, dulu ontua juga sekolah musik. Jadi memang seng heran kalau memang ontua bisa mengelola suatu studio kayak gini. Dari dulunya tuh masih ngeband-ngeband. Ngeband e? Ya. Di Ambon juga, Kota Ambon? Di Kota Ambon juga. Kadang dong pake Om ke luar kota juga? Belum, waktu itu masih belum. Soalnya waktu itu masih sekolah, tapi dikirim dari sekolah ke Jogja. Oke, Jogja. Heeh, di Jogja 6 bulan, sekolah di sana di Jogja. Terus pulang ke Ambon, ikut kuliah di Stakpen. Jurusan Muger, musik gerejawi ya dulu. Nah, itu onto ada sadiki curhat mengenai onto punya track. Lalu mulai terjun ke dunia-dunia musik, apa, kayak turun-turun di kafe, nyanyi-nyanyi, main-main keyboard. Jadi ini istilahnya rintis e. Ya. Taman nae rintis. Sama deng katong juga. Samua tuh berawal dari belajar dolo. Ya. Dari katong belajar, nanti lama-lama katong yang seng tau, katong jadi tau. Dari katong yang seng pengalaman, sampe katong bisa menjadi orang yang pengalaman. Ya. Nah, sekarang katong akan mo tanya Om Art. Pasti Om Art ini sudah menciptakan banyak lagu tuh, sampe su seng tau lai, seng tau lai ini berapa banyak lagu. Cuma, yang ya, banyak yang sudah diciptakan, tapi belum terlalu, apa ya, fokus di, belum terlalu nampak di masyarakat, nah, gitu. Itu masih, lagunya masih beredar di channel orang lain kapa, Om? Ya, masih ada di channel orang, di channel-channel lain juga ada. Terus kalau di channelnya beta, itu beta lagu, pokoknya lagu sendiri. Tapi kan waktu itu belum ada terpikirkan untuk membuat satu channel untuk, belum. Belum pas lai, waktu masih itu belum. Membantu orang dulu, ya. Iya. Tapi sekarang Om Art kayaknya, teman-teman, punya channel YouTube juga ada. Di situ membahas apa saja, Om? Kalau di Om punya channel? Di channel itu masih pembuatan lagu, masih, oh, lagu. Khususnya di pembuatan lagu, e. Di Om punya channel itu ada karya lagu yang sudah dirilis belum? Sudah. Lagu apa itu? Rindu Papa. Rindu Papa. Kangen di sini, mau dengar Papa panggil beta pung nama. Su seng ada lai. Beta berdoa par Tuhan, semoga Papa bae jua di sana. Jadi, basudara dong yang di rantau, yang rindu orang tua, atau rindu Papa terkhususnya, bisa dengar Om Art punya lagu. Lagu ini kanapa sampe bisa Om Art biking? Biking akang? Itu terinspirasi dari almarhum Papa. Oh, almarhum Papa, ya. Ya. Jadi lagu ini karna terinspirasi dari papanya Om Art, sehingga bisa dibuat suatu karya lagu, ya, Om, ya? Iya. Jadi waktu itu duduk, kayak kepikiran langsung ke Papa itu, ke Papa. Lalu terinspirasi. Terinspirasi. Langsung buat sudah tuh. Terus langsung buat. Itu dibantu oleh Bung Yus Latue. Hei, mantap Om Yus, dangke banya sudah support katong punya karya-karya lagu-lagu yang ada di Kota Ambon. Ya. Semua liriknya Ambon, e? Liriknya Ambon. Liriknya Ambon. Ke depannya nanti Om Art ada project apa lagi di Studio Lautan Teduh sini? Banyak, ya? Banyak. Pokoknya banyak. Jadi, teman-teman, nanti pantau terus katong punya channel, karya-karya apa saja yang nanti dikeluarkan dari studio ini, beserta nanti dengan ada katong punya arranger satu, Om Weber Pagaya, atau biasa katong kenal dengan DJ Prof. Om Weber. Om Weber, Om Weber belum datang sampai sekarang. Nah, Om Weber ini, ontua ini salah satu pembuat musik di beta pung channel. Ada sudah empat lagu yang ontua membantu beta dalam pembuatan musik lagu Ambon di beta pung channel Frankie Ambon TV. Nah, nanti ontua ini ada salah satu juga arranger di Studio Lautan Teduh di kampus Universitas Pattimura. Jadi suara, suara lagu yang for beta biking kalau. Seng, pokoknya seng usah tanya lai, kalau su studio bagini, akang punya, akang bilang apa ya? Antrian lagu itu sudah pasti ada. Iya. Frankie Ambon juga pasti ada satu lagu dari sini. Nanti, oke, teman-teman dong, mantap, bisa tunggu saja. Jadi nanti teman-teman dong bisa tunggu bagaimana proses pembuatan lagu baru, lagu Ambon yang langsung dipegang oleh Om Weber dan Om Art di sini, di Studio Lautan Teduh. Jadi mungkin nanti ada ke depannya lagu-lagu terbaru dari beta juga di channelnya beta. Lagu judulnya apa, belum tahu? Belum tahu, tapi satu lagu yang ada mau apa, mau keluar ini judulnya Altar Cinta. Wih, Altar Cinta. Itu diciptakan oleh Bung Kleni Nikijuluw. Kalau Bung Kleni ya lagi nonton, dangke banya, lagu mantap. Dangke banya Om Kleni sudah support. Support terus lagu-lagu Ambon, dan khususnya lagu-lagu Timur, supaya katong bisa, orang-orang di luar sana bisa mendengar karya-karya yang bagus-bagus dari Kota Ambon. Ya. Terima kasih banyak lagi sudah mau menonton katong punya vlog sharing session mengenai musik-musik, pembuatan lagu, lagu-lagu Ambon, lagu Timur, apa saja yang karya-karya dari studio-studio ini, teman-teman dong bisa saksikan nanti. Terima kasih banyak, Om Art. Nah, sama-sama. Sudah bergabung, sudah terima katong datang hari ini di Studio Lautan Teduh. Mantap. Nanti katong akan taruh Om Art punya channel link YouTube, teman-teman dong bisa cek lagu Papa deng antua pung nomor HP. Kalau tamang-tamang dong mau mengeksekusi musik, bisa langsung kontak antua. Iya. Jang kontak beta, karna beta ni hanya ini saja, tamu. Kali sini butuh cinta. Sengaja. Bye-bye. Oke, dangke banya basudara dong, ya. Oke, mantap. Support terus musik Ambon. Tabea. Tabea.